Гелейик гьали Къурангъа. بسم الله الرحمن الرحيم. «ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون», — дей Аллагьу Таала. Мундан алдагъы аятларда Аллагьу Таала капирлени эсгерди. Оьзлени динин оюн кюйде гьисаплап, олар тийишли агьамият бермей динге, дюньягъа алдангъанларын эсгерди. Сонг о кепде дюньягъа олар алданмагъа тарыкъ тюгюл эди. Не учун? «ولقد جئناهم», гертиден де олагъа биз алып гелтирдик, «بكتاب فصلناه», китапны. Ай, олагъа биз китап йибердик. Китапдан мурат Къуран дагъы. О Къуранны да «فصلناه», биз бёлюп-бёлюп, арив баян этип, ачыкъ этип йибердик. Гьали арапча «فصل الشيء عن الشيء» деп айта. Бир затны бир затдан айырса, шогъар «فصل» дей. Гьали Къуран шончакъы да ачыкъ, аян маъналары булангъы китапдыр. Гьасили, бир-биринден айырып, бир-бирине булгъаланып англашылмайгъан зат ёкъ кюйде. Шо кепде ачыкъ китапны алып гелдик олагъа, дей Аллагьу Таала. «فصلناه على علم». Билеген, билип гьалда. Шолай айтсакъ да хата тюгюл, иншааллагь. Гьали бу «على علم» гьал бола дагъы. «ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم». Билген гьалда, билим булан, гьасили. «على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون». «هدى», сонг да ол китап адамлагъа тюз ёлну гёрсетеген гьалда да дур, «ورحمة», рагьму болгъан гьалда да дур. Гьали бу «هدى ورحمة», бу да гьал, тек бу «فصلناه»дан гьал. «على علم» буса, «ولقد جئناهم» мундан гьал. «ولقد جئناهم» фаилден гьал, «على علم». «فصل», «هدى ورحمة» буса, мафъулдан. «فصلناه هدى». Ону биз баян этдик, ай, Къуранны, «هدى» болгъан гьалда ол Къуран, ай, тюз ёлну гёрсетеген гьалда, «ورحمة», рагьму болгъан гьалда, «لقوم يؤمنون», тек кимлегедир о? Инанагъанлагъа. Ай, юреклеринде оьктемлиги ёкъ адамлагъа. Амма юреклерде оьктем болса, о адамгъа Къуран пайда бермежек. Гьатта пайда бермей къоймажакъ. Бир башгъа Къуран аятда Аллагьу Таала оланы гьатта гьакъдан дагъы да бек арек болмагъа себеп бола деп эсгере. «ولا يزيد الظالمين» деп бир шо кепде геле. Эсигизде ёкъдур о аят. Шо мукен шо? Асыл зулмучулагъа, оьктем адамлагъа о Къуранны эшитсе олар, гьатта дагъы да бек ачувлу болуп, юрегинде оьктемлик янгыдан тувуп, арек, гьакъдан дагъы да бек арек бола олар. Гьали бу аятдан биз англадыкъ, Къуранны Аллагьу Таала баян, аян этип йиберген бизге. Къуранда англашылмайгъан зат ёкъ. Кёбюсю гьалда шолай да дур. Тек Къуранны ичинде муташабигьат аятлар бар, бир-бир ачыкъ тюгюл аятлар бар. Олар аз. Оланы Аллагьу Таала йибермагъыны да оьзюню гьикматы бар. Гьали бар да савлай, бар да аят, фасл, ачыкъ, барын да биз англамагъа тарыкъбыз деп англамайыкъ шундан. Умуман, шо кепде дур. Гертиден де, Къурандагъы аятлар, ачыкъ аятлар, англашылагъан аятлар, адам охуп, англап бола, пайдаланып бола. Тек муташабигьат аятлар бар, аз буса да, ону айтып гетген кюйде, оьзюню йибермагъыны бир гьикматы бар бир яндан. Бир дагъы яндан, гьали бизин йимик адам ачып Къуранны охуп, негер ачыкъ кюйде ону биз англамайбыз деп олай сорав болса, арапланы арасында о гётерилеген масъала. Гьали бу Къуран арап тил булан тюшгенче, ачыкъ арап тил, арап адам охуса, англамагъа тарыкъ. Тек араплар охуй, муну бир зат да англамай. О Къуран тюгюл о англамайгъаныны багьанасы, олар арап тилни билмейгени. Гьали арап деп ат болгъан булан, бир де арап тилни билмейген араплар бар. Нечик сёйлей дагъы олар десегиз, о базар тил булан сёйлей олар. Фусхьа булан сёйлесенг олагъа, грамотно сёйлесенг арапча, олар зат этмей сени, айтагъан затынгны англамай. Авзун ачып къала сагъа булай. Мен сёйлегенде магъа айталар: Къуран, Къуран. Къуран, Къуран. Кёп хабарлар бола онда, арап янында болгъанланыки. Олар баягъы фусхьа тилни уьйренип, фусхьача сёйлемеге айлана. Араплар англамай оланы. Дагъы олар арап тилни билмеген сонг, Къуранны охуп, Къуранны англап боламы олар? Озокъда, англамажакъ. Тек шу сёзлер: «ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم», оьзю Къуран тюшген вакътидеги араплар, олар Къуранны эшитсе, охуса, гьазир англай болгъан. Озокъда, аз-маз хилаф болагъан аятлары болгъан асгьабаланы да гьатта. Тек умуман Къуран англашылагъан китап, Къуран ачыкъ китап, баян китап, бир яшыртгъын маъналар ёкъ мунда. Умуман шолай, в общем, шо кепде. Гьали о кепде Аллагьу Таала ачыкъдан англашылагъан китап, гьакъны йиберген буса, олар не этмеге тарыкъ эди огъар? Гьакъгъа табиъ болмагъа тарыкъ эди. Тек олар табиъ болмады. Огъар гёре бу ондан сонг гелеген аятда Аллагьу Таала айта: «Гьал янзуруна илла таъвилагьу». Олар негер къаравуллагъан, негер токътай олар? «Гьал янзуруна илла таъвилагьу». Шо аятларда эсгерилинген маъналар, оьзлер шону гёрюп, арты не болагъанны гёрмеге тарыкъмы гьасили? Шогъар къаравуллаймы? Шону токътагъанмы шолар деп, мунда истифгьам лил инкар. Инкар этип, Аллагьу Таала айып этип айта. Гьали таъвил деген маъна гьар бир затны аслу мурадына етишип, ачыкъ, аян болса, шо таъвил болду деп айтылына. Гьали «алал амру ила каза» деп айта араплар. Гьали бир иш, «алал амру», шо ахырына етишди, мурадына етишди десе, «ала» деп шону айта. Гьали мунда да таъвил, гьали, мисал учун, Къуранда Аллагьу Таала капирлеге тагьдид эте, къоркъув бере. Сиз инаныгъыз, инанмасагъыз, сизге Аллагьны азабы болажакъ, дей. Гьали шо Аллагьу Таала къоркъув берген аятны таъвили къачан бола? Шо, мисал учун, инанмай олар оьлюп гетсе, сонг шо Къуран аятда эсгерилинген, Аллагьу Таала этген тагьдидни гёрсе гёзлери булан олар, оьзлеге шо етишсе, она шо аятны таъвили болгъан бола. Шо аят мурадына етишген бола. Шо маъна шунда да. «Гьал янзуруна илла таъвилагьуну», ай, оьзлеге шо къоркъув берген аятланы маъналарын оьзлер гёрюп, гьакъыкъатан болгъангъа, болагъангъа токътагъанмы, къаравуллагъанмы олар? Негер инанмай деп, Аллагьу Таала олагъа инкар эте. Уже поздно. Да, амма таъвил гелсе, ай, аятлар мурадына етишип, шонда эсгерилинген маъналаны гёрсе олар, геч болажакъ. О саялгъа Аллагьу Таала айта: «Явма яъти таъвилугьу», о аятланы, о аятларда эсгерилинген маъналар яшавгъа чыгъып, о капирлер оланы гёрсе, «якъулуллазина насугьу мин къаблу», о аятланы унутгъанлар алда, олар айтажакъ. Унутмакъдан мурат мунда гьакъикъатун нисян тюгюл, арт бергенлер мурат. Неге тюгюл, арт берген адам, унутгъан адам йимик иш гёре дагъы. «Якъулуллазина насугьу мин къаблу». О заман олар мюкюр болуп айтажакъ, айтажакъ. Мунда тараку маъна бере. О маъна да бар. Гьали о, алдагъы дарсда биз охуйгъанда, яда бу дарс тюгюл эдими экен, гьали мен хата болуп къалмагъа боламан. Гьали эки тюрлю маъна бар. На, гьали Аллагьу Таалагъа айрокъда къысылып сёйленсе, нисян. Шонда эки маънаны охудукъ биз. Шу тафсир дарс болмагъа ярай. Яда «аннагьу юамилугьу кама юамилун нисян». Аллагьу Таала, мисал учун, капирлени унута деп айта чы Аллагьу Таала. Ай, олагъа Аллагьу Таала унутгъан адам нечик иш тута башгъа адам булан. Гьали сен биревню унутсанг, огъар внимание бермейсен чи, ондан гьайынг болмай. Яда шо маъна, яда буса къоя маъна. Таракугьу. О саялгъа о тарака, къоймакъ маъна да кёп эсгериле алимлени ягъындан. Нисян болса, в какой-то степени скидка бар. Гьа, бар. Тараку ал-имана. Наам. Деп айтаман. Насугьу, таракугьу къыйышгъан чагъы да. Яда биз эсгерген маъна кюйде насугьу, аъраду, шо да шо бир болуп къала. Тараку, аъраду, шо бир маъна дагъы. «Якъулуллазина насугьу мин къаблу къад жаат русулу раббина бил гьакъкъи». Къад жаат, гертиден де бизин Есибизни элчилери гелди гертилик булан. Баягъы дюнья яшавда элчилер гелген заманда олар инанмагъан болгъан. «Фагьал лана мин шуфааа фаяшфаъу лана». Гьали баягъы чарасыз положениягъа тюшген, азап болагъанны биле, гёре оьзлеге, о саялгъа бир ёллар излемеге башлай. Кёмек излей. «Фагьал лана мин шуфааа». Бир бизге шафагьатчылар ёкъму экен? Бизге кёмек этип болагъанлар ёкъму экен деп, оьзлеге шафагьатчыланы излей. Ав, яда буса экинчи кёмеги булар гёрме сюеген, ахтарагъан. «Ав нурадду фанаъмала гъайраллази кунна наъмал». Яда буса янгыдан бизин дюньягъа къайтармасмы экен? Къайтарылынмасбызмы экен дюньягъа? «Фанаъмала гъайраллази кунна наъмал». Биз дюньягъа къайтсакъ, гьасили, башгъалайча иш этер эдик. Дюньяда оьтгерген йимик яшавубузну о кепде оьтгермейли, салигьлерден, яхшылардан болар эдик деп гьёкюнюп, гьасили, бир ёл тапмагъа къарай оьзлеге. «Къад хасиру анфусагьум». Аллагьу Таала айта, гертиден де олар оьзлер оьзлерин утдурду. Шулай айтсакъ тюз боламы? Кутур болду. صاروا إلى الهلاك. Оьзлерин тас этди, оьзлерин гьалак этди. «Къад хасиру анфусагьум ва далла ангьум», ва олардан тайды, тас болду. «Ма», ол зат, муна исм мавсул, «аллази кану яфтаруна», оьзлер Аллагьу Таалагъа яда Аллагьу Тааланы динине бакъгъан якъда ифтира, ялгъан этип, Аллагьгъа къысып сёйлейген о ханчлар болуп дегенлей. Оьзлер башгъа ширк, динде ёкъ гьар бир затгъа Аллагь булан шону ортакъчы этип дегенлей, шолай Аллагь этип тутгъан адашгъан ёллары, адашгъан ишлери дегенлей, барысы да олардан тайып ёкъ, бириси де олагъа пайда бермей. «Гьал янзуруна», янзуруна, янтазируна маънадагъы, къаравулламакъ. Гьали «гьал янзуруна илла таъвилагьу», мунда сорав йимик. О «ма янзуруна». Ону маънасы олай геле. نعم. Они не ждут, кроме как. Гелеми? Олай къыйышывлу да о да. Гьали бу истифгьам, гьали истифгьам гьакъикъатул истифгьам тюгюл, лил инкари деп айтыла чы. Гьали школагъа геч болуп барагъан яшынг уьйде олтургъан буса, «Негер токътагъансан мунда?» дейсен огъар. Гьали «Негер токътагъансан мунда?» дейсен. Огъар сен сорамайсан дагъы, негер токътагъанны сорамайсан, сен о соравунг булан огъар ачувлана турасан. Да. «Бар, гет» дейсен. Гьали мунда да таъвилни гьали англадыкъ буса биз, таъвил шо оьзлеге Аллагьу Таала эсгерген буйрукъланы ахыры гелмакъгъа айтылына таъвил деп. Гьали аятны таъвилин билдик деп гьали айтыла чы. Шо гьали сагъа Аллагьу Таала, мисал учун, Къуран аят булан бир буйрукъну яда гери урмакъны сёйлесе, сен шону до конца ола англамай тураман, шону таъвили не экен деп сорасанг, шо аятдан муратны англасанг, шо таъвилине етишген боласан. Цель. Шо аятны не учун йиберген? Ола бир шариатны гьукмусун англадым мен. Олай болгъан сонг, шо англамагъынг булан сен шону таъвилине етишдинг. Гьали буса мунда «илла таъвилагьу»дан, гьали Аллагьу Таала олагъа айтып тура чы: «Ва лакъад жиънагьум би китабин фассалнагьу ала илмин гьудан ва рагьматан ли къавмин юъминун». Олагъа Аллагьу Таала Къуран йиберген. Къуранда Аллагьу Таала оланы имангъа чакъыра, яхшы амалгъа чакъыра. Олар тынгламай, мутигь болмай. Гьали шо Аллагьу Таала оланы имангъа чакъырагъан, яхшы амалгъа чакъырагъан аятланы мурады къачан етише? Шо аятларда эсгерилинген маъна яшавгъа чыкъса. О яшавгъа къачан чыгъа? Гьали именно шу аятлагъа гёре, гьали биз охугъан аятлагъа гёре. Гьали, мисал учун, Аллагьу Таала айтып тура олагъа: «Яда инаныгъыз, яда сиз азапгъа тюшежексиз», — дей. Олар инанмай, инанмай оьлюп, азапгъа тюше чи. Шо аят эсгерген маъна шо заман яшавгъа чыгъа. Значит, шо аятны асылы таъвили гьасил бола. Значит, «гьал янзуруна илла таъвилагьу», шогъар гёре гьали биз айтсакъ, олар къаравуллаймы шо аятны мурады болгъунча деп, шону шо кепде къумукъча айтсакъ, шону маънасы, ай, оьлюп, шо къыямат гюн болуп, оьзлеге шо азап гелгинче къаравуллагъанмы деп, шолай маъна булан геле.